Jona ma i koNinive. Norukwao Muhona wa hungira ku Jona a tja. Muhona wa hingire Jona ke tji po, wa hingire kwami na ove. Twende koNinive, ihi otjihuro otjinene, u kazuvarisire ovature vatjo ombuze ndji mbe ku raera. Haleluya. Rutengatenga Jona wa rongerisirwe i Ndjambi, e mu pa ombuze ndji ma twara kotjiwaṋa tjo. Haleluya. Otjinga pe ri pokati kandje na ove, muhona wandje omuwa, Muhona Mukuru u tu rongerisa okutuurungira mOmbepo Ondjapuke, kokutja tji mo zuvarisa ombuze kokutja i kare nomuvura, i tjite kokutja omundu ngwa ri mokati kepando ma yenene okupandurwa. Omundu ngwa ri e rihahiza mokati komuinyo, ma mune kutja ku Ndjambi ku nomaundjiro noho, ku Ndjambi mu noutoṋi. Haleluya. Nu Jona wa kara nonḓuviro ku Muhona na i koNinive. Ninive tja ri otjihuro otjinene nai, ngaa tja tji kawondjwa oure womayuva yetatu okutuurunga tjo. Haleluya. Otjihuro otjinene, omundu erike. Pendje Jona moruveze ndo handje kaye erike, eye u ri puna Ombepo ya Ndjambi, u ri puna oukarerepo wa Ndjambi, mbu mau kaondjisa, mbu mau mu pe omasa nokuhingirira po otjinyo tja Jona tja tji ungura, nu inga omambo aye zu ku Ndjambi mena rokutja vi, kwa zu twende u kahingire omambo ngo ami ngu mbe ku raera. Haleluya. Jona wa uta okutuurunga otjihuro, neye tja za nokuryanga oure weyuva rimwe, arire tja zuvarisa a tja: Inga pa sewa omayuva 40, nu Ninive otji matji yandekwa. Haleluya. Mena rouvi, mena rourunde, omayuva ya uta okuvarwa Ninive okuyandekwa. Haleluya. Nambano kutja toora Ninive ngo, toora u twe mokati korutu rwoye, mokati kovitjitwa vyoye, momuhingo mbu hupa kombanda youye mbwi, kokutja omayuva maye sakewa, kokutja vi u yandekwe, indu tji u hi nakuya kondanaukiro, ouvi tji u hi nakupoka kouvi. Mo yandekwa, muhona wandje omuwa. Novature va Ninive va kambura mu Ndjambi, nowo va tya kutja auhe e ritjaere kovikurya. Novandu avehe, ovanene nouṱiṱi, va zara ozombanda zomakutu, okuraisa kutja ve ritanaura. Haleluya. Ombuze ndji tji ya zu nokuzuvarisiwa, ovandu avehe va kambura, novaṱiṱi novanene, nave ritjaere kovikurya nokuzara omakutu, ozombanda zomakutu, okuraisa kokutja owo ve ritanaura. Haleluya. Ombanda yomakutu ndino ndi ko nakuzara, mo zara ye, tji mo zara ombanda ndjo yomakutu, moruveze ndo rombanda yomakutu. Ove okutukutura omuinyo woye, okuriyameka ku Muhona Mukuru, nokuhena kuivaiva, nokuhena kutara kongotwe, handje ove we riyandja, we riyandjerere okuza mokati komuinyo woye. Nandi kutja we ritjaere kovikurya, nu tji u hena ongamburiro move, tji wa pitisa omaivaiviro move, oviṋa avihe mbi mavi rire oviwa. Nu ove tji mo ritjaere kovikurya, nu tji u hena okukambura. Haleluya. Tji mo ivaiva, tji mo tambatamba, tji mo tara kongotwe. Nandae kutja we ritjaere kovikurya, kove mai rire omungandjo. Haleluya. Muhona Mukuru u vanga kutja vi, tji matu ritjaere kovikurya, tji matu rihekenene ku ye, tu tukuture omitima vyetu, vi rire mbya rire omaraisiro wokurisusuparisa. Muhona u vanga omitima vyetu kokutja vi, eṱe tji matu hingire ku na ye, tu rire ovapore mokati kominyo, tu risusuparise tjinene, tu tjiwe kokutja vi, ingwi ngu matu hingire kumwe, ngu matu rihekenene ku ye, eye owokombandambanda, nomuyame nomukuture. Haleluya. Kuraisa ondanaukiro move. Kandanaukiro motjinyo, okuza movitjitwa vyoye na mourekoto womuinyo woye. Nombara ya Ninive tji ya zuva ombuze ndji, ya sekama kotjihavero tjayo tjouhona, ai hukura ongwava yayo, ai zara ombanda yekutu nai kahaama momutwe. Ombara tja zuva ombuze ombwa ndji ye rihukura, okutja ai rihukura ombanda yayo, okutja pu mape hee kutja vi, oye rihukura ouvi wayo. Haleluya. Ye rihukura ouvi wayo, nai zara ombanda yekutu, ai kahaama momutwe. Omutwe mau hingire tjike? Ongwaye tji ha kahaamene mehi, ehi uriri mu mu hena mutwe? Haleluya. Okutukutura. Omutwe omuhingo mbwa sana kopoyera, handje oyo ye ritukutura, okurisusuparisa tjinenenene, okurikotora kehi kehi, okuraisa kokutja vi, oyo tjiri ombuze ndji ombwa ndji ya eta ondanaukiro mokati komuinyo wayo, oyo ye risusuparisa tjinene okurinyosa okuza moukoto nga ndu pendje. Noyo ya tjivisa nai kovature va Ninive: Inga owo omarakiza ngu maye zu kombara na kovahongore vayo. Kape na omundu ngu ma ri otjikurya, ovandu avehe mave tjaerwa okurya nokunwa, nozongombe nozonyanda wina. Haleluya, haleluya, haleluya! Nozongombe nozonyanda, oviṋa vya Ndjambi mbi hi na ndjo. Nu indje moruveze ndo vya patwa okurya nokunwa, mena rokutja indje mave paha omerihekeneno ku Muhona Mukuru, mave paha omerihekeneno okuraisa kokutja tjiri ombuze ndji ya kara nomaheero mokati kominyo vyawo. Ovandu avehe mave zara ozombanda zomakutu, novinamuinyo avihe wina. Auhe nga kumbe nomasa ku Ndjambi, nu a ise ozongaro ze ozombi novitjitwa vye ovivi. Mongumbiro, omahakaeneno woye pokati koye na Ndjambi. Ongumbiro. Kana kwa zu omundu nge ritaurire ozondjira. Kana kwa zu ka toore otjikwaye otji matji ku pe ondjamo. Kana kwa zu rivava omaze worive. Kwa zu omundu auhe nga kumbe nu nga kumbe nomasa. Muhona wandje omuwa, kumba. Kumba, rumwe ko ye ya pondondo ndji Muhona Mukuru pe ku vangera. Kumba, kumba, kumba nu kumba nomasa. Haleluya. Tji wa zu mbo, poka. Hapo omundu u kumba vi, o ririre komurungu wa Mukuru, tji wa zu mbo o yaruka kouvi, muhona wandje omuwa. U ise ozongaro zoye tji wa zu nokurisusuparisa okuzara ombanda yomakutu ndji, okuraisa kokutja ove we risusuparisa, na indji ombuze oyo ya twa mo otjeme mokati komuinyo woye. Kumba nomasa, kwamba poka, za ko kouvi. Otjiṋa otjivi o tjiti ngunda amo tjiwa kutja vi, mo tjiwa kutja otjiṋa tjo otjivi. Omukazendu omukorondu kwa za vi, o katjita rukwao, o kakatuka rukwao. Haleluya. Kurunga tangwe. Ngahino Ndjambi ma rundurura omeripura we, na zu ko komazenge we, ne he tu yandeke. Tji va tjita oviṋa mbi, nambano mave haka. Mu Ndjambi kamu hakwa. Arikana indi tji mo tjiwa kutja vi, we ya kongoro nu wa ririre ku ye, ko nokusokuhaka ku ya ngahino. Tjiwa kutja indi tji wa tjiti, o toora ombepo, amu kutasana nombepo, tji mo kumbu, o ha kumbu ponyama, tji mo zuvarisa ombuze ya Ndjambi, o ha zuvarisa ponyama. Tjiwa kutja Muhona Mukuru u ri mbo, ma zuvire. Haleluya. Nu Ndjambi wa muna imbi mbi va tjita, eye wa muna kutja va isa ozongaro zawo ozombi. Neye opa rundururira omeripura we, ne he ve vere otja paa tjere me ve vere. Mo munu. Arikana, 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 arikana kumba. Kumba ku Muhona u zuva. Muhona u notjari tji tji ri poruhaera. Muhona u nomuretima. Muhona ka vara ouvi nondova. Me ku isire, indi tji we ya ku ye, no ririre komurungu we, o ripukumuna, o ritukutura okuza momutima woye. Muhona Mukuru me ku isire nu me ku yama. Ndjambi u notjari tje tji tji ha runduruka. Haleluya. Morusuvero rwe kamu na otjavivi. Haleluya. U notjari noviutwa vye. U notjari noviutwa vye. Mena rokutja mona mwa kahita ovinamuinyo okupatwa ovikurya, okuhina okurya nokunwa. Muhona Mukuru a ṱu ondjenda tjinene kokutja otjiwaṋa tjandje tje ripukumuna, otjiwaṋa tjandje tja poka kouvi. Ohange ya Muhona Mukuru ngai kare puna eṋe.